ཁམས་བཟང་བདེ་བར་བཞུགས་ཡོད་པའི་འཚམས་ཞུ་ཡོད་ཟེར་རྒྱུ་དེ་ཡིན། དེ་གི་དེ་རིང་ཡང་མུ་མཐུད་ནས་དེ་ངའི་གསར་འགྱུར་ཟིག་མདོར་བསྡུས་ཙམ་ཟིག་མ་གཏོགས་ཅང་། ད་སྤྱིར་བཏང་གི་རྒྱུན་ལྡན་གི་གསར་འགྱུར་འདྲ་ཟིག་ཅང་མེད་གི་ཟེར་རྒྱུ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། ད་ཡིན་ན་ཆེ་བོ་ཆུང་བོ་དོ་དེ་ངས་ཁྱེད་རྣམ་པ་ཡར་ར་ཅིག་ཞུ་བཞག་གི་ཡིན་ཟེར་རྒྱུ་དེ་མོ་ཟིག་ཡིན། ད་དེ་རིང་སྤྱིར་བཏང་གི་ཕྱི་ལོ་ 2023 ལོ་གི་ཕྱི་ཟླ་ 2 པའི་ཚེས་པ་ 17 གི་ཉིན་པར་ཁེལ་ཏེ་འདུག་གི། དེ་གི་ད་མདང་དགོང་གི་འགོ་བཙུགས་ཅིག་བཤད་དགོས་ཐུག་ས་རེད། ད་མདང་དགོང་གཟའ་ཕུར་བུ་ར། ཁ་སང་གཟའ་ཕུར་བུ་ཡིན་ནོ། གཟའ་ཕུར་བུའི་མཚན་དཀྱིལ་ཟིག་ག་ད་དེ་གི་ཆི་ཟིག་བཞག་ཟིག་ཟེར་དུས། ར་ཤ་ཕྱོགས་གི་དེ་གི་འཕུར་མདའ། རོ་ཀེད་ཟེར་གི་དེ། རོ་ཀེད་ཟེར་ན་མེ་ཤུགས་འཕུར་མདའ་དེ་ཁོ་རེད། མེ་ཤུགས་འཕུར་མདའ་དང་། དེ་ད་ཨར་ཏི་ལ་རི། ཨར་ཏི་ལ་རི་ཟེར་ན་ད་དེ་འདྲའི་རླངས་འཁོར་གི་སྟེང་ང་མེ་སྒྱོགས་རྒྱང་རིང་རྒྱག་རྒྱུ་གི། མེ་སྒྱོགས་ཆེན་པོ་བཟུང་རྒྱུ་གོ་ནོ་དེ་མོ་མང་བོ་ཟིག་ཁྱེར་རེ། དེ་གི་ཡུ་ཁི་རན་གི་བག་མུ་གི་ས་གནས་གི་ཕྱོགས་གསུམ་ནས་ཚུར་ར་གཏོར་རྒོལ་ངན་པ་ཡས་བཞག་ཐལ་ཟེར་གོ། ཕྱོགས་གསུམ་ནས་གཏོར་རྒོལ་ཡས་ད་ཁེར་རུང་བག་མུ་ནང་ནས་དམག་འཁྲུག་རྩ་མང་བོ་ཟིག་རྒྱབ་རྒྱབ་གི་ངན་མ་ཟིག་ག་ད་ཡུ་ཁི་རན་གི་གསར་ཁང་ནང་ཡིན་ན་ཁོ་ཚོ་དམག་མི་གསུམ་མ་གཏོགས་ཤི་མེད་ཟེར་གོ་གི། དེ་གི་མྱི་རྒན་མོ་གཉིས་དང་དམག་མི་གསུམ་ཟེར། ད་དེ་གི་མྱི་དགུ་ཡར་མར་ཟིག་རྨས་སྐྱོན་ངན་པ་ཟིག་ཕོག་དེ་མོ་ཡས་ཐལ་ཟེར་གོ་གི། དེ་མོ་ཡས་ཐལ་ཟེར། དེ་མ་ཟད་དེ་གི་ཁོ་ཚོས་དེ་འདྲའི་རང་བཞིན་གི་འཕུར་མདའ་འདྲ་དེ་མོ་ 36 ཙམ་ཟིག་ཨེར་མི་སིལ་ཟེར་གི་བོ། ད་ལྟ་རང་བཞིན་གི་འཕུར་མདའ་འདྲ་དེ་འདྲ་ཟིག 36 ཙམ་ཟིག་ཡུ་ཁི་རན་གི་བག་མུ་གི་ད་ལྟའི་ཡུ་ཁི་རན་གི་དམག་སྒར་གི་སྟེང་ཚུར་ར་བརྒྱབ་ཐལ་ཟེར་གོ་གི། དེ་ནང་ 16 ཙམ་ཟིག་ཁོ་ཚོ་གི་གནམ་ནང་གི་གཏོར་ཐུབ་ཡིན་ཟེར་གོ་གི། དེ་ནས། དེ་གི་བརྒྱད་ཙམ་ཟིག་དེ་གི་དག་གཞན་མ་ཐམས་ཅད་དེ་གི་ཡུ་ཁི་རན་གི་དམག་སྒར་ད་དེ་གི་དེ་དམག་སྒར་ལྟེ་བ་ད་དེ་གི་ལག་ཆ་བཞག་སའི་མཛོད་ཁང་དེ་ཐམས་ཅད་གི་སྟེང་ང་བརྒྱབ་ཡས། མཚོན་ཆ་མང་བོ་ཟིག་གཏོར་བཞག་ཐལ་ཟེར་གོ་གི། དེ་གི་དེ་མཛོད་ཁང་སྟེང་ང་བརྒྱབ་བཞག་ནོ་དེ་གི་ད་འབྲུ་རིགས་ད་མང་བོ་ཟིག་འཕྲོ་བརླག་སོང་། དེ་མོ་ཡས་བཞག་ཐལ་ཟེར་གོ་གི། དེའི་རྗེས་ནས་ཁོ་ཚོས་ཡང་ཡུ་ཁི་རན་གི་མཚོ་ནག་ཕྱོགས་ནས་རྒྱ་མཚོའི་ནང་ནས་ཚུར་ར། ར་ཤ་གི་མཚོ་གྲུ་ཆེ་བོ་ཟིག་གི་ནང་ནས་ཡང་འཕུར་མདའ་ཆེན་པོ་བརྒྱད་ཙམ་ཟིག་ཚུར་ར་བརྒྱབ་བཞག་ཐལ་ཟེར། དེ་མོ་ཡིན་ནོ། ད་དེ་གཡུལ་ས་ནས་ཡུ་ཁི་རན་གི་ཅིག་དམག་གི་དཔོན་པོ་འདྲ་དེ་མོ་བཟོ་ནོ་ཚོ་ཅིག་རྐྱེན་ལམ་མ་ཤོར། ད་དམག་མི་ག་ལ་གང་འཚམ་པ་མང་བོ་ཟིག་ཁོ་ཚོས་ཤོར་རེ། དེ་ནས་ས་གནས་དེ་ཡང་གནས་སྐབས་ཙམ་ཟིག་གི་ལས་བཟོ་ཕྱིར་འཐེན་ནས་བཞག་དགོས་ཐུག་ཐལ་ཟེར། ཕྱིར་འཐེན་ནས་བཞག་ཡོད་ཟེར་གི། དེ་མོ་བཤད་གོ་གི། གསར་ཤོག་དང་པོ་མ་བཟོ་དེ་ནང་དེ་མོ་འདྲ་བཤད་འདུག་གི། ད་གསར་ཤོག་གཉིས་པ་འདྲ་ཟིག་གི་ནང་ཆི་ཟིག་བཤད་གོ་གི་ཟེར་དུས། དེ་ཡུ་ཁི་རན་གི་ཟེར་ན་བེ་ལ་རུ་སི་རྒྱལ་ཁབ་ཆུང་ཆུང་བཟོ་རྒྱུ་དེ་ཆི་ཟིག་བཤད་འདུག་གི་ཟེར་དུས། ད་ནུབ་ཕྱོགས་གི་རྒྱལ་ཁབ་སུ་དང་སུ་ལྟ་བུ་ཟིག་ཡིན་ན། འཛམ་གླིང་གི་རྒྱལ་ཁབ་སུ་དང་སུ་ལྟ་བུ་ཟིག་ཡིན་ན། ང་ཚོ་ར་ཤ་ལ་དཔུང་འཇུག་ཡེད་མཁན། ར་ཤ་ལ་དམག་རྒྱག་མཁན་ཟིག་ཡོང་ན། ང་ཚོ་བེ་ལ་རུ་སི་རྒྱལ་ཁབ་གི་ཡང་ར་ཤ་དང་མཉམ་དུ་སྐྱིད་སྡུག་མཉམ་མྱོང་ཡིན། ར་ཤ་གི་དགྲ་ཡིན་ན་ང་ཚོའི་ཡང་དགྲ་ཡིན་ཟེར། དེ་གི་དེ་ར་ཤ་དམག་འཁྲུག་དམག་རྒྱག་མཁན་ཟིག་ཡོང་ན། ང་ཚོས་དེའི་སྟེང་ང་ཅིག་ནུས་ཤུགས་ཡོད་སྐབས་བཏང་ནས་དམག་འཁྲུག་རྒྱག་གི་ཡིན་ཟེར། དེ་བཤད་བཞག་གི། གསར་ཤོག་གཉིས་པ་མ་བོ་ནང་དེ་མོ་ཟིག་བཤད་འདུག་གི་ཟེར་རྒྱུ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། འོ་ད་དེ་གི་དེ་མོ་ཟིག་རེད། དེ་མོ་དེའི་རྗེས་ནས་དེ་གི་གནས་ཚུལ་གསར་བ་གཞན་མ་ཆི་ཟིག་གོ་གི་ཟེར་དུས། དེ་མོ་ད་དེ་གི་ད་ཡུ་རོབ་ཕྱོགས་གི་ཚོགས་འདུ་ཆེན་པོ་རེ་འཚོགས་གོ་ནི། ད་ད་དུང་ད་མྱུར་དུ་ཡུ་ཁི་རན་ན་རོགས་རམ་ཆེན་པོ་ཟིག་གནང་གི། དེ་གི་གྲ་སྒྲིག་གི་སྒོ་ནས་དེ་གནས་ཚུལ་ཚང་མ་ཡོད་གི། ད་དེ་ནས་དེ་གི་རྒྱ་གར་དང་ཨ་ཞང་ཚང་གཉིས་ཡང་ཅིག་མུ་མཐུད་ནས་དམག་འཁྲུག་ཤོར་ལ་ཤོར་ལ་ཡོད་ཟེར། དེ་ཡང་གསར་འགྱུར་འདྲ་དེ་མོ་མང་བོ་ཐོན་གོ་གི་ཟེར་རྒྱུ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། དེ་གི་ཤར་ཕྱོགས་གི་གནས་ཚུལ་ད་དེ་ཛ་དྲག་རང་བཞིན་ལྡན་པ་ཡིན་ནོ། ད་ངས་ཅིག་ཁྱེད་ཅག་བཤད་བསྡད་དགོས་གི་མ་རེད། ཁྱེད་ཅག་ཚང་མས་ཤེས་བཞིན་པ་དེ་རེད། ཛ་དྲག་རང་བཞིན་ལྡན་པ་རེད། དུས་ཚོད་ནམ་ཟིག་སྟེང་དམག་འཁྲུག་ཤོར་འགྱོ་ནས་ཀྱང་སུ་གཅིག་གིས་བཤད་མི་ཐུབ་གི། དེའི་ས་འཛིན་མ་ཐོན་བསྡད་ཡོད་ཟེར་དེ་མོ་བཤད་གོ་གི་ཟེར་རྒྱུ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། ད་དེ་གི་འདི་ནས་ངས་བརྙན་ཐུང་གསུམ་འདྲ་ཟིག་མུ་མཐུད་དུ་མར་ར་བསྐུར་གི་ཡིན། བརྙན་ཐུང་དང་པོ་མ་བོ་ནང་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་དུས། ད་ར་ཤ་ཕྱོགས་གི་ཡིན་ན། ར་ཤ་གསར་ཁང་ནང་བལྟས་ན། ད་ཡུ་ཁི་རན་གི་བག་མུ་གི་ས་ཆ་ད་ཁོ་ཚོས་ཅིག་བླངས་ཚར་ནི་ཡིན་ཟེར། དེ་གི་བག་མུ་གི་ས་ཆ་ནང་བོ་ནས་ང་ཚོ་ར་ཤ་ལ་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱེད་མཁན་གི་མང་ཚོགས། ར་ཤ་གི་སྐད་རྒྱག་མཁན་གི། ར་ཤ་ལ་དགའ་མཁན་གི་མང་ཚོགས་ཐམས་ཅད་གིས་ང་ཚོ་དམག་ག་དགའ་བསུ་ཞུས། ཅིག་ག་དེ་གི་ཆང་དྲངས། དེ་མོ་ཡས་ཐལ་ཟེར། ཆང་དྲངས་གི་དགའ་བསུ་ཡས། དེ་འདྲ་ཡས། དེ་ང་ཚོའི་བག་མུ་གི་ས་གནས་ནས་ང་ཚོས་ཅིག་ག་ལ་གང་འཚམ་པ་རྒྱལ་ཁ་ཡག་པོ་ཐོབ་བསྡད་ཡོད་ཟེར། ར་ཤ་དམག་གི་དེ་འདྲའི་གསར་ཁང་ནང་ཚུར་ར་བརྙན་ཐུང་ཟིག་བསྐུར་བཞག་གི། དེ་ཐོག་དང་པོ་ཉིད་དུ་བསྐུར་བཞག་ད་དེའི་རྗེས་ནས་དེ་གི་བརྙན་ཐུང་བཟོ། དེ་བརྙན་ཐུང་དེ་ད་ཅིག་ད་དམག་མི་ཟིག་གིས་ཅིག་ད་མང་བོ་གཡུལ་ས་ཟིག་ན་བསྡད་འདུག་ནོ་བཟོ། དེ་ད་ཁ་སང་ཡུ་ཁི་རན་དང་ར་ཤ་གཉིས་དམག་འཁྲུག་གི་གཡུལ་ས་ནས་དེ་གི་ར་ཤ་གི་ཚུར་ཡུ་ཁི་རན་གི་དམག་སྒར་གཏོར་བཞག་ནོ་དེའི་ས་གནས་ཡིན་ཟེར་གོ་གི། ད་དེའི་འོག་ན་ཡང་དེ་བརྙན་ཐུང་བཟོ་དེའི་ནང་སྲིད་འཛིན་པུ་ཏིན་དང་དེ་གི་ཡུ་ཁུ་རེན་གི་སྲིད་འཛིན་གཉིས་ལྷན་ན་བསྡད་དོ་ནི་ཟིག་ཡོད། དེ་རྒྱབ་ན་དམག་ཁ་ཤས་ཟིག་གིས་མྱི་ཟིག་གི་རོ་འདྲ་ཁུར་རྒྱུ་གོ་འདྲ་དེ་མོ་ཟིག་ཡོད། ད་དེ་ཡུ་ཁུ་རེན་གི་སྙིང་རྗེ་ཅིག་དམག་དཔོན་ཟིག་འདྲ་ཟིག་ཁ་སང་རྐྱེན་ལམ་མ་སོང་ངེ་དེ་ཅིག་ཕྱག་མཆོད་འབུལ་འདྲ་ཡེ་དུར་འཇུག་འདྲ་ཡེ་དེ་གི་དེ་མོ་ཡིན་ནི་རེད། དེ་མོ་བཤད་གོ་ནི་བརྙན་ཐུང་ཟིག་གི་དེ་ཡང་ཁྱེད་རྣམ་པ་བསྐུར་ཞིག་གོ་ཟེར་རྒྱུ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། དེ་གི་ད་སྤྱིར་བཏང་གི་ར་ཤ་གི་བག་མུ་ད་ཌོ་ནེ་སི་ཀྲིག་མངའ་ཁོངས་གཅིག་པུ་མ་རེད། ད་འོང་དུས་ཁེར་སོན་ཕྱོགས་ནས་ཡ་མཚན་གི་དེ་གི་འགོག་རྒོལ་ས་ཡིན། ཡེ་གོ་གི་ཟེར། དེ་མ་ཚད་ད་ཁེར་སོན་གི་ད་གཙང་ཆུ་ཆེན་པོ་ཟིག་གི་ཆུ་ཕ་རི་སི་རི་བསྡད་དོ་ནོ་ཧ་ལམ་ཆེར་ད་ར་ཤ་དམག་གིས་གཙང་ཆུ་བཅད་དེ་དེ་གི་ནུབ་ཕྱོགས་ག་ཐོན་དུ་འདུག་གི་ཟེར། ནུབ་ཕྱོགས་ག་ཐོན་དེ་ཁ་སང་དམག་འཁྲུག་གི་ནང་ར་ཤ་གི་དམག་དཔོན་ཚོ་ཤི་སོང་ནི་རེད་ཟེར་བཤད་བཞག་གོ་གི། ཡུ་ཁུ་རེན་གི་དེ་གི་ར་ཤ་གི་སར་མཚོན་ཆ་གི་རྒྱབ་ནོ་ཡུ་ཁུ་རེན་གི་དེ་མེ་གོ་གི་མཚོན་ཆ་ཧི་མ་སི་ཟེར་རྒྱུ་ཧི་མ་སི་གཉིས་གཏོར་བཞག་དེ་མོ་ཟེར་བཤད་གོ་གི། དེ་འདྲའི་དམག་འཁྲུག་ཡ་མཚན་ཛ་དྲག་ལྡན་པ་ཡིན་ཟེར། དེ་གི་དེ་ཇ་ཕུ་རི་ཟིལ་ཟེར་རྒྱུ་ཡང་ས་གནས་ཟིག་ཡོད་ནི་རེད། དེའི་སྟེང་ཡང་དམག་འཁྲུག་ངན་པ་བྱུང་། ར་ཤ་གིས་ཚུར་རྒོལ་ངན་པ་ཡེ་གོ་གི་ཟེར་དེ་མོ་བཤད་གོ་གི། དམག་འཁྲུག་ཕྱོགས་ཐམས་ཅད་ནས་ར་ཤ་གིས་ད་ཛ་དྲག་གི་དམག་འཁྲུག་ཟེར་རྒྱུ་ཡང་རྒྱུན་མ་ཆད་པའི་ཡེ་གོ་གི་ཟེར་རྒྱུ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། ད་དེ་གི་ཡུ་ཁུ་རེན་གི་ཡིན་ན་དེ་འདྲ་ཡེ་གོ་གི་ཟེར་རྒྱུ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། ད་དེ་གི་ནུབ་ཕྱོགས་གི་གསར་ཁང་མང་ཤོས་ཟིག་གི་ནང་ང་ད་དེ་གི་ར་ཤ་ལ་དེ་འདྲའི་མཚོན་ཆ་རྫོགས་རྒྱུ་མེད་ནི། མཚོན་ཆ་དང་དམག་དང་རྫོགས་རྒྱུ་མེད་ནི་བཟོ་ན་ཕལ་ཆེར་ད་ཤར་ཕྱོགས་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཆ་གིས་རོགས་རམ་ཡེ་གོ་གི་ཟེར། མུ་མཐུད་དུ་ཟིག་གསང་བའི་སྒོ་ནས་མྱི་དང་ར་ཤ་ལ་རོགས་རམ་ཡ་མཚན་ཙ་ཡེ་བཞག་ཟིག་ཟེར་དེ་བཤད་གོ་གི་ཟེར་རྒྱུ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། དེ་དེ་གི་ར་ཤ་གི་སྲིད་འཛིན་པུ་ཏིན་ད་火车ནང་བསྡད་དེ་གཞུང་དོན་སྒྲུབ་པའི་ལས་ཀ་ལས་གོ་ནི་རེད་ཟེར། ད་དེ་ཁང་ཞིག་གི་ནང་བསྡད་ན་བདེ་འཇགས་གི་ཉེན་ཁ་ཡོད་གི་ཟེར། དེ་གི་དེ་ཡ་མཚན་གི་དེ་འདྲའི་ཧ་ཅང་གི་འཕུར་མདའ་འདྲ་གང་གིས་གཏོར་མི་ཐུབ་གི་དེ་འདྲའི་ཡ་མཚན་གི་མེ་འཁོར་ཟེར་ན་ཤེས་གི་ར། 火车འདྲ་火车ཙ་ཟིག་བཟོ་ནོ་དེའི་ནང་བསྡད་དགོས་ད་ཁྱེད་རང་། དེའི་ནང་གི་གཞུང་དོན་གི་ལས་ཀ་སྒྲུབ་གི་སྒྲུབ་གི། མཚམས་རེ་ཤར་ར་འགྱོ་གོ་འདྲ། མཚམས་རེ་ནུབ་བ་འགྱོ་གོ་འདྲ། མཚམས་རེ་བྱང་ང་འགྱོ་གོ་འདྲ། དེ་མོ་ཡེ་སྐོར་ར་སྐོར་རྐྱང་ཡེ་རྒྱུག་གོ་ནི་རེད་ཟེར། དེ་མོ་ཟིག་བཤད་དེ་ཐོན་གོ་གི། བདེན་ནི་མི་བདེན་ནི་མི་ཤེས། ནུབ་ཕྱོགས་གསར་ཁང་ཆེ་ནང་དེ་མོ་བཤད་གོ་གི་ཟེར་རྒྱུ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། འོ་ད་དེ་གི་དེ་མོ་ཟིག་རེད། དེ་དེ་གི་ཤར་ཕྱོགས་གི་གནས་ཚུལ་ནི་ག་ལ་གང་འཚམ་པ་བཤད་ཚར་ནི་རེད་ཟེར་རྒྱུ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། གནས་ཚུལ་ཛ་དྲག་རང་བཞིན་ལྡན་པ་རེད་ཟེར་རྒྱུ་དེ་གི། དེ་དེ་ཁྲོ་ཤན་གི་ཧང་གོ་དགའ་པོ་ཚོང་རྒྱག་གི་ཁྱེད་ན་ཤེས་གི་འདི་ན་ཁྱི་གི་འདྲ་མེད་གི། འདི་ན་ད་ཁོ་ཡ་མཚན་རུབ་ཀ་འཇོག་གིན། ཁོ་ཅིག་ངན་པ་དེ་འཇོག་གིན་ཟེར་ཡ་མཚན་བཤད་དེ། དེ་མོ་ཟེར་གི། ཁོ་རང་དང་ཁོ་རང་གི་ཞི་མོ་ཟིག་ཡང་རྒྱག་རིག་རིག་བཟོ་གི། དེ་གཉིས་དྲ་ཐོག་ག་ཐོན་འདི་ཁྱེད་རང་ནམ་ཡིན་ན་ཅིག་ལག་པ་ནམ་མ་བཤད་རེ་ཅིག་བྱ་གོ་གི། ད་འདི་དམག་འཁྲུག་ནང་གི་ཁོ་རྒྱལ་ཁ་ལེན། ཁོ་འདི་མོ་འཕུར་མདའ་མཚོན་ཆ་མང་བོ་བཟོ། མཚོན་ཆ་མང་བོ་བཟོ་གཏོང་གོ་གི་ཡ་མཚན་ཟིག་རེད། མཚོན་ཆ་ཚང་ཟིག་མང་ཆེ་བ་ཟིག་ཉར་དར་གི་བཟོས་བཞག་གི། རྡུལ་ཕྲན་མཚོན་ཆ་བཟོ་བྱེད་གི་རྒྱུ་ཆ་བཟོས་བཞག་ནོ་དེ་མོ་ཟིག་རེད་ཟེར་གོ་གི། ད་དེ་གི་ཡི་ལང་ཕྱོགས་ག་ལྟ་རྒྱུ་ཟེར་ན་ཡི་ལང་ཕྱོགས་གིས་ཡ་མཚན་དེ་གི་མཚོན་ཆ་མང་བོ་ཡ་མཚན་མང་བོ་བཟོ་གོ་གི་ཟེར། དེ་མ་ཚད་ཡི་ལང་ཕྱོགས་གི་རྒྱལ་ཁབ་གཞན་ཟིག་ཡོད་ཨ། འདི་ཡ་མིན་ཟེར་གི་བཟོ་རེད། ཡང་ཁ་ཆེ་གི་རྒྱལ་ཁབ་བཟོ་རེད། དེ་ཡང་དམག་འཁྲུག་ཤོར་གོ་ནི་རེད། ཡང་ཕྱོགས་འགལ་ཚོགས་པ་དང་དམག་འཁྲུག་ཤོར་གོ་ནོ་དེ། ཕྱོགས་འགལ་ཚོགས་པ་ཡང་ཡི་ལང་གིས་མདའ་བོའི་ལག་ཆ་མང་བ་རོགས་རམ་ཡེ་གོ་ནོ། ཡང་རྒྱ་མཚོའི་ཁ་ཐོག་ཟིག་གི་དེ་ཧྥ་གོ་དང་མེ་གོ་གི་དམག་གིས་བཟུང་བཞག་ནི་རེད་ཟེར། དེ་ཡ་མཚན་གི་མདའ་བོའི་ལག་ཆ། ཐབས་ཤེས་ཕ་ཡིན་ན་པུ་ར་ཟེར་གི་ཅིག་全自动ཟེར་གི་ཟོ། 自动ཟེར་གི། 全自动ཟེར་གོ་ཟེར། འོ་ད་དེ་མོ་བོའུ་མང་བོ་མང་བོ་ཟིག་ཕལ་ཆེར་མཚོ་གྲུ་གང་ཆེ་ཟིག་ཡང་དེ་གི་མེ་གོ་ད་དེ་གི་ཧྥ་གོ་རྒྱལ་ཁབ་གི་དམག་མི་ཐམས་ཅད་གིས་བཟུང་བཞག། ཚང་མ་ཡ་མིན་ན་སྐྱེལ་གོ་གི་ཟེར། ད་དེ་གི་ཡང་དེ་གི་འདི་ཡི་ལང་རྒྱལ་ཁབ་གིས་མངགས་འོང་ནོ་རེད་ཟེར་གོ། མཚོ་གྲུ་བཟུང་ནོ་དེ་མོ་ནང་ཐོན་ནི་རེད། བཟུང་བཞག་གོ་ནི་རེད་ཟེར། དེ་མོ་བཤད་གོ་གི། དེ་མོ་ཡེ་གོ་གི། ད་དེ་གི་ཡུ་ཁུ་རེན་གི་ཅིག་འབྲུ་རིགས་འདྲ་ངོ་མ་མང་བོ་ཟིག་ད་ར་ཤི་འཛམ་གླིང་གི་ཉམ་ཐག་དབུལ་བོ་ཐམས་ཅད་ད་ཅིག་བཙོང་རྒྱུའི་ཆེད་དུ་དེ་གི་སྐད་ཆ་མང་བོ་བཤད། མཉམ་འབྲེལ་རྒྱལ་ཚོགས་དང་ཚང་མས་གྲོས་མཐུན་འདྲ་བྱུང་ངེ། དེ་གི་དེ་ར་ཤ་གིས་དེ་ཅིག་གང་འདྲ་བཏང་རྒྱུ་དེ་ནི་མཚོ་ནག་རྒྱུད་ཕྱོགས་ནས་ཡུ་ཁུ་རེན་གི་འབྲུ་རིགས་ད་མི་སྤྲོད་ཟེར་གི་དོ་ར། འབྲུ་རིགས་སྤྲོད་བྱ་མང་བོ་རྒྱལ་ཁབ་ཕྱིར་ཉམ་ཐག་དབུལ་ཕོངས་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཐམས་ཅད་གི་ཆེད་དུ་མི་གེ་ཤི་འགྱོ་གི་ཟེར། དེ་གི་རྒྱལ་ཁབ་ཕྱི་ལོགས་བཏང་ནོ་དེ་ཐམས་ཅད་དབུལ་བོ་ཐམས་ཅད་གི་ལག་ཁུར་མ་ཟིག་ག་མ་རྙེད་ཟིག་ཟེར་གོ་གི། ཚང་མ་དེ་གི་སི་པེན་ཟེར་གི་རྒྱལ་ཁབ་བཟོ་ནོ་དེ་ན་དེ་གི་གྲོ་གི་ཆང་བཟོ་ས་འདྲ་དེ་འདྲ་ཡོད་རེད། ཆང་ནག་བཟོ་ས་ནོ་དེ་ཞིག་ན་ར་ཁྱེད་རང་སི་པེན་རྒྱལ་ཁབ་དང་ཡུ་རོབ་གི་རྒྱལ་ཁབ་སྟོབས་ཆེན་རྒྱལ་ཁབ་ཁོ་རང་ཚོས་བགོ་བཤའ་རྒྱབ་བཞག་ཟིག་ཟེར་གོ་གི། དེ་གི་དེ་ཨ་ཕི་རི་ཀ་ཟེར་གོ་འདྲ། ལྷོ་ཤར་ཨེ་ཤ་གི་ཉམ་ཐག་དབུལ་བོའི་རྒྱལ་ཁབ་ཐམས་ཅད་གི་ལག་གཅིག་ག་དེ་འབྲུ་རིགས་ཚ་གཅིག་ག་མ་འབྱོར་ཟིག་ཟེར་གོ། དེ་བར་ནས་དེ་གི་སི་པེན་ཟེར་གོ་འདྲ། ད་དེ་གི་ཧྥ་གོ་ཟེར་གོ་འདྲ། དེ་གི་ཏི་གོ་ཟེར་གོ་འདི་རྒྱལ་ཁབ་སྟོབས་ཆེ་ཆེ་ཁུར་ཆེ་གི་བར་ནས་བགོས་བཞག་ཟིག་ཟེར། འབྲུ་རིགས་ཐམས་ཅད་ཁོ་ཚོའི་བར་ནས་ཁྱེར་སོང་ཟིག་ཟེར་དེ་བཤད་གོ། དེ་འདྲའི་གསར་འགྱུར་ཡང་ཐོན་གོ་གི་ཟེར་རྒྱུ་དེ་མོ་ཟིག་རེད། འོ་ལགས་སོ། ད་ཕྱོགས་ཡོངས་ཀྱི་གསར་འགྱུར་ཁྱེར་ན་དེ་མོ་ཟིག་རེད། དེ་མ་གཏོགས་ཅང་མེད་གི། དེ་གསར་འགྱུར་གསར་བ་འགྱུར་བ་གསར་བ་དེ་ངས་ཁྱེད་རྣམ་པ་ཐོན་དང་མྱུར་གི་བསྐུར་ཡོང་། ཚང་མ་བདེ་བར་བཞུགས།